Hai, ripengrang sakantiko rimchaksoa ia gitalgipa pringna changsatai. Pilakna bateba ka·sao dingtanggijagipa tanggipa Isol Jehovako namen gisik ka·tongoni mitelna gita kusi ong·bea. Unigimin na·simang nisoenggipa sakanti pilak ripengrangkoba Kristo Jisuni bimingo rimchaksoa aro mitelna gita sika. Da·oba baganchi re·angenga ripengrang. Iako agano rasong daksimsima gita, deba rasong dakengade ong·ja, deba nokgipa Isolni patia maiko agangen. Alamala pangsa panggni ge·a. Nigimin banade o·na man·kujenga burung dikenga, anigimin alamala bipang bipangna o·roke donaninba re·angenga. Kam ka·na man·gija ru·utjok, gimikko dakna man·ja, mamingko dakna man·jaenga. Nigimin bani angni jikgipako hospitalo donani gimin, delivery hospitalo donani gimin, dakpile gimik jekoba dakna gita man·jaenga da·o dipetde. Deba jebongbo da·ode noko nan release ka·jok, nigimin namen Isolko rasongcha mitela. Isolni rasongni gimin, Isolni bilakani ka·saani gimin, Isolni simsak nirokani gimin, ka·sa ning·tuani gimin an·sengroroenga. Isolni rasongna name dake an·seng name man·kujenga inomangba, Isolni rasongna an·sengroroenga. Namen Isolko rasongcha aro mitelna gita kusi ong·bea. Ian pilakan uni ka·sae simsakani giminsa ong·chongmota. Nigimin namen Isolko mitela. Uni rasongna ua ka·sae simsakani gimin, Isolni rasongna an·sengroroenga. Unigimin da·o on·titi namkalani gimin, an·sengrorokalengani gimin da·osa aro mijal dipet ong·katenga baganchiba ripengrang. Kamaba. Unigimin na·simangko Kristo Jisuni bimungo rimchaksoa aro mitela gita kusi ong·bea. Sokkujaenga, rama chel·a bilongen. Ia namede rongtalja ripengrang mo. Demangba rongtalsrangja. Rama an·baganoni na dakpile chel·a. Manderangni baganko ing·e da·ode mi rattokengjok a·pal donga inoba. Sokkuja baganonan. Neng·ade neng·angengjok. Baganonan chel·a agria. Maiko dakgen. Pilak. Soknade am·engaha. Oi, de bagan. Manderangni bagansa, ripengrang. Sakgipinrangni bagan. Soknade am·engjok. Bang·a neng·nikanirang baksa chagronge janggi tanga. Pilak saa ding·anirangchi a·sel obostachi champenganiko neng·nikaniko man·genchimoba, iarang pilakan Isolni nikanio maiba namgnini giminsa ong·chongmota ine anga chanchia aro bebe ra·a, aro namen Isolko mitelna gita sika. De, baganona soknade am·engjok, am·ade. Baganba maiko bagan ong·kugen, dakpile burung wari ong·jok, o·na man·jani gimin. O·na man·jani gimin bipang bipangna alamala den·kre dona man·oba namgen inesa re·baengjok ripengrang. O·nade man·srapjajoka, je gita nongba da·o anga noko donga gimiksan dakna man·aigen. Ode anga angni biapchi re·angjokode da·ban apsan kattan ong·aignok, burungrang dike dongaignok, nemina bipangna alamala den·roke donaninba re·baenga ripengrang. Sokjok ian, iaiba burungkon maiko agangen. Dakpile burung dika dikjok. Je pangsa panggni rabal ge·baba siljenga, silade. Dakpilede nama ong·jengani bo. Dike chonchonengkua. Chona chona dakaengkua. Neng·takchenggen, neng·takeming gimik, neng·take asonge alama bipang bipangna den·kregen, o·gen. Ia bipangna o·na minge saibajok. Nigimin bipangna mangmangsan alamala o·e donangchengaignok. Mitela ripengrang sakantikon. Nigimin iaibo ia gueni obostako, indike obosta ong·angengjok. Gimikni guean dike dakangengjok. Niani iaibo. Iarang pilakan maiba Isolni doke skiani ba maiba mingsasik kattako aganani mandena mikrakatani ong·chongmotenga ine an·ching nikna gita man·gen, u·ina gita man·gen. Uni gimin ian dakgipa obosta ong·enga. Gimik biapon, Garo Hillsni pilak biaprangon anga chanchia. Namgipaosa namaengkua, indiba sigipaode siangengjok. Uni gimin jebongo manderang da·ode guena bate rabalko ge·tokenga. Angaba inan pangsa panggni Isolni patianiko dake nipaachim, kam ong·jenga, chonchonengkua. De damsachide on·titi dal·kaljok. Mitela ripengrang sakantiko, sakantina Isolni patia ong·china. Iarangko kan·dike na·simangna vlog video dake mesokatenga. Gaora dakna, rasong daknade ong·ja, indiba kan·dike na·simangna mesokatasan ong·aia ripengrang. Namen Isolko mitela, na·simang sakantiko mitelna gita kusi ong·bea. Na·simangna Isolni bang·a patianiko on·china. Pilakkon mitela ripengrang. Isol sakantina patichina.